Juthai ni ala khrip khebo sgang hoa. Odehe ang nadini video slamba thikhade bo nisi hamjaodu thikhala kisa khudi phongbo bailai ha. Na, kisa share khlai phlung ha. Bede thikhala khrip la ringblaiya, ringyarao se ringlaba. Herbala video khlaima mijingdu na, khlaiba ringya, uli yaba bo dongdu. Ang bo sgang sgang la ringya. Uli bani dara jang khrip bo numane khlai kisa share bo khlai phlung lai ha. Ode hausbo ningsing ringsiba uli dabao ebo mane ang ringbalai ning ringya, ning ringbalai ang ringya, thikhala ringyaba bo dongdu, khlaima mijingdu na, video slambaima mijingdu, uli bani dara jang. Bede thikhade, ang eraha option ma, mabri phunuma, screen record video phununang, nisi naiphalang, important yakhe ang phunu phalangnang. Professional mode bede slamre, odehe Facebook ha, mane, professional mode de slamkha, thikhabo public khlaiba khlaiya, video upload khlaiba ha, ba live phaiba ha, friend asin dengre, subung bokhro magi nujaoyaba si dengre, public thikhala, masi nadi thire Google, mane, football lekhle nujaodu na, ebo masi phirthibi nujaodu, ole masi dongdu, mane, public thikhala uli nujaodu, thikhabo friend thikhala subung bokhro magin nujaoma. Buni bariha ang thir nangbaobo thaisi thaigin, odehe jing history dengdu na Facebook ha. History deng dada masi maithaisini yaona memories thi masi lin baigudu. Bo brand ni bedehe na jaba bo brand khe ang thir nangbaobo bede thikhade oraha Facebook ni jing gan hamsi hamsi phahi history dengdu. Na, thikhala bo gan hamsi hamsi phayaba, yahon ha masi buni nadi issue baigudu. Bo brand khe bede bra thangdada delete khlaire. Bo brand khe ang sling ri nangbaobo, thir nangbaobo, thikhabo eraha. Hausbo hamya damai, hausbo naba dabao, ringba dabao, ang ringyaba khe ang, ani khani grao khe ang kisa share khlailaba, bede thikhala ani bo hausbo thiri gini giri, tebang duha uli ning masi kisa kusula uli ning ringphalang lakha, uli bani dara jang, hauskin bo, uli ning video slama mijing ladong, mo ringya, uli au dong naidu, uli bani dara jang ang kisa thiri baya nangbaoba, thiri bayaba, uli bani hausbo musi dabao thi ang khilim ladu nisi khe khrip khebo yasimare mi juthai. Odehe Facebook ha thangma, Facebook ha thanghi, ba thangma thikhala, ani profile ha thangma, profile ha thanghi, ang do phunu gini jabkha, professional mode bede slamre, koira dir dong, ebo dir dongyaba ha, na, turn on professional mode dong, oraha, ora never da on khlai, uli thikhaning, mane professional mode janang, khrip bo numa, public numa uli thikhala, ebo ni la uli, odehe, ebo masi gera dong, na, archive thi dong, ebo, ebo jabkha history ni bariha, history ni eba gan hamsi hamsi maidu na, ba Facebook ni singla, gan hamsi hamsi maidu, bo gan maiyaba brand khe, bede maidada, miyana issue baigudu, buni dara ha bra thangdada delete khlaire bokhe ang thir nangbaoba, thalai ebo jabkha uli go, ebo archive ha thanghi, eraha dong, baigudu era, gera nai. Era nai go, history accept dong, era nai bera dada. Go, ebo, ani ebo reels kha jase, thikhabo, ebo la mane, ang personal naba dengyaba niya, history, eli Facebook ni lahara dengyaba niya. Facebook ni lahai deng nu thala dana problem jadu ebo. Uli thidu, mane YouTube rena bo nisi lon ya hala nai nai, ebo mane professional, nadi ebo history dengyaba, memories thi dada, 1 years ni yaona baigudu, ora copyright uli baigu lang nang. Uli bani uli khlaiya la hamnang. Odehe mabisi jabukha, Facebook ha, mane professional mode de slamkha, thikhabo video upload khlaiba ha, friend ase upload khlaiba, public ha upload khlaiya, buni ang bare thirna. Ebo jabkha, grao khin grao. Example ang era thana, ani ebo reels khe ang. Humko tum pe aitbaar. Eraha nai, go eraha, who can see this reels thi dong na. Eraha ebo public dong, era public ebo never rao gona era public, era deng du thide nini lugurao dong, eba sing numa ning jang friend jai dong, era sing public ha dengkhala khrip bo numa, mane, nadi thima public ha thikhala khrip bo nuphudu, follow khlaiyarao bo nudu, friend niya rao bo nudu, friend niya rao bo nudu na. Ulibani era public ha dengma nangdu. Hausikin de era deng da video upload khlai re. Ba live phaiba ulin phai re. Thikhala live phaiba bra bo khrip ni ora suiblaya live la duniya subung mane live phaiba na. Thikhala uliba era deng du thila mlai la nuphuya. Ulibani era dengma nangdu. Ode ebo jabukha ning nini video khe here here gajan numa ko bun sinte ubsine era ele tik tik rikha sinte busing numa go. Era tik rikha sing, mlai nuphuya, busing the nuphuma, mlai hausibo nuphuya uli he, ulibani dara ha, bun dara ang thirang boba, ang era public ha nangphin nakha. Public de, uli he, eboni barala ang ulibani, ang ringbalai thirlaba hausibo, masi dabao dao lugurao, jaren yakhla na ang, point maktham khe thirakha, tanasun ulini ang ringdu thikhala, ulini ang thir phalang nang, bede thikhala ani khani baphan khe ang thir alama mijingba,